شکر بلوچ۔ پروموٹر سوسائٹی، ما آئی ءِ منت ءَ گریں، یکے گوشت کہ آئی ءِ وجہ ءَ مرچاں ماشاءاللہ ما ہرچی کہ مئے زانتکار و سمجھداریں مردماں، خاص طور ءَ واجہ فقیر شاد صاحب کہ سک ما کسانی ءَ ہم دیستہ، پدا رندا منی ملاقات نہ بوتہ۔ بازیں انچیں ورناہاں کہ نہ کنا دیستگیں، بلے من نیستگ۔ ما سک وتی مختصر ءَ گوشیں کہ مختصر ءَ سبزل ءِ سر ءَ گپ جنگ ءَ، بلوچ مردم بنتی کہ گوں ما آئی ءِ رشتہ ہمے وڑ۔ سبزل سامگی مئے فیملی ءِ یک سکیں نزیکیں مردم بوتگ۔ آئی لٹریچر ءِ توکا من نہ دیستہ، لیکن منی ناکو بوتہ واجہ رسول بخش، رسول بخش نصیر احمد ءِ پت ءَ، آئی چکے نام رسول بخش۔ اے ہما زمانہ ءَ آہانی لوگ ءَ بوتگ، ہما زمانہ ءَ آ اتکگ و آئی کرا بوتگ و وتا آہانی خدمت ءَ کتگ، کار ءَ کتگ۔ تو آئی بنیادی سبب ہمے بوتگ کہ آ سبزل ءَ کہ ما کم کہ چو مستر بوتگ، مارا اگہ چو دیوانی جاگہے کدی مارا سک عزت کتگ، آئی سبب ہمیش کہ آئی چو خیال۔ دومی ایش کہ سبزل سامگی ءَ آئی من دگہ گپے جنیں کہ منی کزن مناسب مردم بکار بکن چیزاں۔ آئی گریٹنس ءَ سبزل ءَ کہ منی کزن یا آیا ہمود بوتا، آئی نام اشرف ہے۔ آ کہ است جنک بوتگ، سبزل ءَ باقاعدہ آئی شعر گوشتگ۔ تو تو اے آئی کہ 18 مارچ 76 ءَ ما یونیورسٹی ءَ پدا، بلے ما ادا وھدے کسانی ءَ ما اشکتگ کہ سبزل ءِ فنکشن ءَ اگا پٹانی کلم، نودز ءَ آسرباد ءَ چہ مئے ریج انت، ما واجہ مارا کرتا ما ہم آ فنکشن ءَ۔ منا یاد ہے کہ ما شروع شروع ءَ کہ ما بورڈ داشتہ، یک آرٹسٹ ءِ کسے، پروسیس سینٹر ءَ۔ بلے آئی کہ کلام چس بوتا، چاہے سوت بوتا، چاہے بڑے بڑے آئی ہم مئے مردم ءَ سک۔ مطلب، آئی انچیں وشیں آوازے، چونا اگر گپ جتا ہو تو آئی بوتا، آئی توکا نشان، اٹھے شرگی۔ تو جی، عبداللہ صاحب۔ اے ریکگنیشن مئے مردمانا نہ بوت۔ او اے واحد شعبہ بوت کہ اے یکدم نظرانداز بوت۔ مطلب، اے مثال اے دے کہ یک آرٹس کونسل ءِ میر گل خان نصیر رہنمائی۔ تو اول چو ویسے کہ انسان اسا کہ شوقیں مردم تو آئی چرا اے پت کہ استیں چوشیں خاص سلسلہ ہی کرتا۔ او اے بلاہیں بدقسمتی گوشنتا مردمانا کہ استیں، عزت و یک اولی پرا منی خیالا واجہ نام دے، بلے ما جست پرس کتا، آ ہمیشہ کہ بزاں یک جشنی بوگا بوتا۔ من دے چہ فنکشن بوتا، بلے فیض محمد عزیز، ستار عزیز، مردم اچھا، سازندہ لوگ نہ آئی را آ ساز والا سفر نہ۔ تو تہنا کو سبزل نہ بوتا، دوست سبزل بھرا مار دوست بوتا، ما تو کوشش کتا، آخری رندا مئے سرکاری فنکشن ہے، کماشا۔ ہمیں کہ واجہ میر گل خان نصیر طرح، اور بنائی کسے، بلے کہ بلوچستان۔ بلوچستان ءِ یک بلاہیں بہرے پشتونانی انت۔ پشتون ہم ہما پشتون کہ آ ساز و زیمل ءَ گوں براہ کار نہ۔ آ شریں مردم، عالمیں مردم، اسلام ءِ گپ ءَ جناں، بلے اے چیز ءَ گوں۔ و ترا ازبک کہ است، مئے بدقسمتی یا فرض کن سمال انڈسٹری کہ است، نمائشی کہ بود، دگہ وزیر گزیر آئی مارا گوشت کہ شما اے چاپ والا سب سوچا ہے، ما چار او آ دگہ انڈسٹری ڈپارٹمنٹ مارا گوشت کہ آئی را اے انچو دو، مطلب چیزاں گوشت کہ اولی پدا آئی اے وقت ما اعلان کو کہ فیض محمد بلوچ ہے او مئے امام دین سلائی، آ کسے رباب بلاہیں مردم، تو پدا ایشانی چمکدار مردم بوتا۔ دومی مردم، یعنی اگر وزیر اعلیٰ بوتا چیز بوتا، مئے دستا سر او آخر کسے ڈاکٹر مالک صاحب کی دورانا آئی ءَ کہ استیں وتی حتی الامکان، ہرچی کہ ایز چیف منسٹر، آئی ءِ سراؤنڈنگ ءَ مردم بگندے، چیزے آہانی سستی بوتگ، بلے آئی ءَ کوشش کشندہ ءُ سازندہ ءُ اشانی کہ استیں، باید ہمیشہ کمو باعزت بہ بنت ءُ آناں فائنینشل مدد برسیت۔ جوانیں گپے واجہ عبداللہ صاحب، ما وتی گپاں دیما بران کنیں، ایدگہ پینلسٹاں جست کنیں ءُ پدا شمئے نیمگا کائیں۔ مئے دیما نشتہ۔ ما یک دگہ گپے ہمے کہ تو سرکاری دست رسے، ما وس کت، لک کلدار منظور کنائینت، بلے آئی زر گرگ ءُ آئی سر کنگ ءَ آ بیچارہ وفات بوت۔ پدا رندا آئی چکا منا انگا، منی کاغذ منی کرا، ایشی دیکھ کے منا گوشت، واجہ اے سرکار زراں بیدار مارا، ہچ تو بری گوشے شناختی کارڈ دیم دے، بری چوش بکن۔ گوشے کہ مطلب چہ سرکاری صورت ہچ نہ بیت۔ اگاں تو ذاتی صورت، اگاں سرکاری ملازم ئے تو بلوچ ذاتی صورت، اگاں تو چیزے۔ منی رول چی بوتا؟ ما ہچبر نہ گوشتا کہ پرچہ کو تگے دفتر وغیرہ۔ ما دیم ءَ پاد ہرکس کس، ہرچ آرٹسٹ، گوشندے، سازندے، وانندے، ہرچی کہ اتکا۔ منی و ہما اخلاقی حوالہ کہ است، ما اے واجہ عبداللہ صاحب تئی منتوار ایں، ما اے ڈسکشن ءَ دیما بریں۔ مئے دیما نشتہ استاد صابر چاہسری کہ آئی ءَ مزنیں وھدے گوں ناکو سبزل ءَ ہور گوازینتا ءُ مراگش ءُ دیوان ءُ مجلس کتگاں۔ واجہ چاہسری، آ زمانگ ءَ کہ شما سوت کشتگ گوں ناکو سبزل ءَ، آیا تا گڈی ءَ ناکو سبزل ءَ وتی ہمے دیوان کتگ؟ ما بلوچ پروموٹرز سوسائٹی ءِ باز منتوار ءُ شکر گزار آں۔ ہسٹری میکر بلوچی۔ ما دوستانی دیما یک کوہنیں یادے کہ ما ادا فرسٹ ایئر ءَ وانگا اتوں کالج ءَ، سبزل سامی ءِ یک پروگرامے بوت، دیوانے بوت۔ ما اے ٹیما نہ گانا زاناں، نہ کہ گانے شوق ایں۔ تو منی سنگت نشتگ اتاں، منیر مبارک دگہ سنگت اتاں، مئے کستے مشتاق صاحب ءِ برات کستے نور ءِ، مئے افسر ءِ۔ ایشاں گوں ایشی گوٹ وشیں تھنا، اے کستے تری ءَ، وتی ماں بازار ءَ، مسیت ءَ، گلی ءَ اچانک ءَ نعت جنت، ایشی را شما گانا بہ فرمائیں۔ من پدا گوں کہ تئی آواز وشیں، تو بیا منی کستے کلب ءَ لوگ ءَ، من ترا کستے بچو رہنمائی من تی گوں ترا کناں، تو منی کسے وتی جگہ دے۔ شوق بلوچ بلے۔ آئی ءَ چہ پد من، منی چے کہ سبزل بلوچی ءِ میوزک ءِ آواز ءِ گشندی ءِ یک درچکے، یک ہنچیں درچکے ءَ کہ آئی ءَ چہ درستاں چہ بو، درستاں چہ رنگ زرتا ءُ خاص کر ما وا سک باز زرتا کہ ما آئی ءِ کش کر ءَ گوں بوتگوں۔ اور بازیں محفل ءَ ما بازیں جاگہاں من سبزل یک جگہ بوتگاں، کوئٹہ ءَ بستگاں یک جگہ بوتگاں، دشت ءَ، کلانچ ءَ۔ تو یک سالے بستگ چورا۔ چورا من سبزل، من چورا ہچبر پروگرام نہ کتگ، اولی پروگرام سبزل ءَ تو کتگ۔ من سبزل چورا شتاں۔ ما شتاں سبزل ءِ برابر ءَ۔ اود ءَ کہ رستاں مغرب ءِ نماز ءَ بعد نان ورگ ءَ بعد سبزل ءِ آواز شو۔ چٹ ءَ لبزاں چہ ہمے چلیماں بو یا اللہ عالم، چٹ ءَ آواز شو۔ نوں منی توار گوں سرجم ءَ چش بوتاں۔ شما چیزے گرمیں آپ کمو وارت ءُ ڈسپرین ءِ گولی من گونا، شما اشاں بیارے من گرمیں آپاں حوالہ کناں۔ تو گرمیں آپ ءَ حوالہ کت، من سبزل ءَ گوشت اے گرمیں آپاں من مکس کت انت دات، تو برو رندا یک برے دستاں وتی نک ءَ بشاں۔ ہرچی تئی ورگی بلی در کائے۔ ایشی چہ بعد ایشا گھرارا کن، کمو پوزا مان کن، تو پدا بیا منی کرا ورگا پس چار۔ پدا ہت منی کرا شو، تو شو کہ بہتر، گڑا مئے کہ ما آئی رضا، ما وت کسی گوشندہی کرگا ہوں، آستا آستا ایشی حالا گوشاں، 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 گھنٹہ یا بعد ایشی آواز گرم گئی۔ گھنٹہ یا کہ بعد ایشی آواز گرم گئے، سبزل آواز تو لگو کہ شتگی آوازیں آواز دی۔ منا بغل ءَ کتا کہ سجی شما بدی نہ جان۔ او کس ءَ نہ کہ سبزل ءِ آواز شتا۔ باز جاگہ کستے مانوا یک جگہ بوتگا، یک جاگے دیوانے ما کستے پروگرام کرگا من سبزل۔ نا کوئی دوئے بھی مرزی سیدوکیں دگہ مختلف میں کستے گونا۔ ایشا آچ ما مخلوق ہر یک گلوکاری ہار کرا دا۔ ہارے مئے واجہ سبزل ءَ گورشتا، یکے منے گورتا، بینجو والا، طبلہ والا، اردوئی ہر کستے سید پر برابر۔ اردو کشے کارچ کہ ما سید پر کشے۔ استاد سبزل ءَ وتی آرا بھی آئی ءِ گورا۔ تو بازیں واقعہ بوتگاں، تو یک مردے ہستا، ریشی ادا پیری مردے، مارا فرمائش دا استاد سبزل آرا، خوشی منا نہ، ما گوشا چوکا خوشی نازے، خوشی گوشا منا نازے۔ اچھا، ما انتظار چوکے نام کدی کاری۔ گوشت، روت کہ شما منی نازیکا نہ جنے، سبزل ءَ گوشت، چوکے نام گوشت، چوکا چی کرے؟ تو منا نازے چوکا چی کرے؟ تو مارا سبزل ءَ کہ سبزل ءَ نازے جو ما جواب دا۔ اے مردم ماشاءاللہ تو ریشہ ہمارو نے ڈانس کو، دیوانے پٹا۔ یعنی مارا سبزل ہر جاگہ، ہر دیوانا ما کستے آئی منی ہمچو عزت و احترام و خیال کتا کہ ممشک قصہ چی دار۔ او سبزل، من گوشاں کہ خدائے کہ آئیں مرد پیدا بھی بلے مانا، کیونکہ سبزل ءِ ڈولیں گشندہ، چوشیں کستے تب، چوشیں وشیں اخلاق، چوشیں وشیں آداب کہ ترا آئی ہر چیز ترا یاد ہے۔ بلے ترا من گپ کے کہ میں آجو قدر کستے مارا دیا کہ من جا۔ بلے ایشی کہ سبزل کستے موشا صدا سال، موشا صدا سال، ہزاراں سال بلوچ قوم ءِ دلا درد۔ بلوچ قوم ءِ دلا درد۔ او آ الہان، آ زہیروک، آ انداز، آ گشندہی کہ سبزل ءَ کتگ۔ من گوشاں کہ ہا دلانی توکا کستے چو پھلیگا، دلانی توکا چو وشبوئیگا، دلانی توکا کستے چو جلوناکیں کستے روشنائی کستے عکسی دلانی توکا موجود۔ سبزل کستے ہمارا۔ جوان، ما دیما رویں بجار صاحب نیمگا۔ بجار صاحب، ما گندگیں کہ نوکیں گشندہ باز نامدار انت، جوانیں رنگی گوشگا انت۔ بلے تو اے مارے چونکہ تئی تو گوشداروکے، شریں گوشداروکے، تو فیضا گوشدارے، جاڑوکا گوشدارے، ستارا گوشدارے، و برے برے نجی محفل دیوان تہا تو گوشے ہم۔ گڑا تو چی مارے کہ مئے نوکیں پدریچ کہ آہگا ایں، ہما رنگ کہ ناکو سبزلے گے، ناکو فیضوکے گے، کوہنیں گشندہانی، بلے ناکو سبزلے ہما زہیروک، ہما الہان کہ ہستاں، تئی ہیالا اے استیں وہدے پدریچ، ورنائیں گشندہ کہ آہگا آں، آ اے چیزانا فالو کنگا آں یا وہدے ہمراہیا اے گستا بوان آں، یک کرا کپان آں، گار بوان آں، تانسو بجانی تہا روان آں۔ یکے وجہ شمئے لک منت۔ اے مروچی دیوان ما سرپد بنت کہ کیچے سرزمین ءَ و کیچے دلبند ءَ یا بچے دیوانے انچیں پروگرام ایں کہ انشاءاللہ ہر وہدا یات بی۔ و اے گپ تئی بالکل وتی جاگہ اہم ایں اور مزنیں ارزشت داروکیں گپے کہ آیا مئے مروچیگیں گشندہ یا مئے مروچیگیں کہ استیں سازندہ کہ آ ہما طرز ءَ یا ہما لین ءَ کہ گوشگ ءَ آں، تو آیا آ مطلب گوشیں کہ تو گوشے کہ سبزل ءَ را چہ حد تک فالو کنگ ءَ آں یا نہ کنگ ءَ آں، یا آہاں ءَ تو چہ وڑ ءَ چارے؟ من ذاتی صورت ءَ اے گپ ءَ سرپد باں کہ سبزل چون ہمے حد ءَ یک انچیں نامے، یک انچیں کریکٹرے کہ آئی ءَ را بیال کنگ و آئی ءَ را کہ استے شموشگ ما سرپد باں کہ بلوچ زیمر ءَ را بیال کنگے، بلوچ موسیقی ءَ را بیال کنگے، و بلوچی کہ استے ما گیشتر وتی میتگ ءَ بوتگیں، ہما علاقہ ءَ بوتگیں، زانے آ وہد ءَ مئے میتگاں چہ تربت ءَ روگ ءَ کموکیں چو گرانیں کارے بوتگ۔ بلے ما گونڈو بوتگیں، کسان بوتگیں، اسکول ءَ وانگا بوتگیں، تو مارا انچو گمان بوتگ کہ اودا سورے، سربرے یا سانگے یا مخلوقے کہ استے آروسی دیوانے کہ بوتگ، آئی ءِ توکا مسکت ءَ چہ اتکگیں مردمے یا کہ استے، مطلب، جو ازگارے و زرداریں مردمے کہ ہما میتگ ءَ نشتہ و آئی ءَ اگر وتی چک یا وتی چک ءَ استے سور داتا، اگر سبزل آ دیوان ءَ نیاورتا، گڑا ایشی مانا ایشی کہ آ دیوان سک ابید بوتا و آ بزاں دیوان ءِ توکا شامل نہ بوتا۔ تو ما کسان بوتگیں، ما چارتا، ما آ ٹیم ءَ مطلب موٹر سائیکل و پرپٹ و گاڑی اوڑی چیز نہ بوتگ، سبزل ءِ گوشدارگ ءَ شتا۔ ہمینچو مخلوق ء گوں سبزل ء حب و واہگی بوتا و دوستی بوتا۔ بلے یک بدقسمتی ایشی کہ یک دہارے، یک انچیں دورے اتکگ کہ مئے ہما کہ وانندہ و سرپدی مخلوق استا یا بی ایس او دورا کہ ما اے چیزے محسوس کتگا کہ استاد شفیع بہ بی یا ستار بہ بی یا مستانہ بہ بی، ایدگہ لشکرا را کہ آہاں کموکی ارزشت کمی زیادہ دیگ بو، آئی وجہ ایش کہ آہاں جدیدیں ہرچی کہ مئے شاعر و کلاسیک تعلقداریں مردم استاں، آہاں شریں شعر گوشتگا۔ تو سبزل چونکہ سبزل ء وتی اسٹائل بوتا۔ سبزل ء گوشداروک گیشتر بلوچستان ء ہما ہند و دمگاں یا مکران ء ہما مخلوق بوتا کہ بقول شمیگا کستی پوریاگر بوتا، مزدور بوتا، ناوانندہ مخلوق بوتا۔ یا ہما مردم کہ مسقط ء، دبئی ء یا گلف ء شتگ ء اتکگ ء، آہاں مطلب سبزل ء گون سکیں حبے ء واہگے بوتگ۔ و من سرپد باں کہ اگر مرچیگیں مطلب فنکار یا مرچیگیں گشندہ اگر لوٹی کہ آ بلوچی زیمر ء پدگیری ء بکاں یا بلوچی زیمر ء را دیما ببارتیں، آئی ء را دیمرئی بداں، آئی ء را ترقی بداں، تو آئی ء واسطہ باز ضروری جوڑ بی کہ آ سبزل ء ہما آہنگ کہ ہستیں یا بلوچی آئی طرز و طریقہ کہ بوتا زہیروک ء الہان ء یا سوتانی، گو کہ بعد رندا تو محسوس کنے کہ آئی انداز باز روایتی۔ آ وتی شعرانی توکا، آئی شعرانی توکا چوشیں ظاہرے عطا شاد ء شعر ہم بعد رندا شروع اگر تو بچارے ہو نہ جتگ، یا کہ جی آر ملا ء شعرے ہم نہ جتا، مبارک قاضی شعر بھی نہ گوشتا، یا دومی سیمی شاعرانی شعر بھی نہ گوشتا، بلے آئی شعر انچو عام فہم بوتگا۔ ہمینچو دلانی توکا آئی ء مخلوق ء انچی اثر آورتا کہ مردماں گشتے آئی ء را انچو گوش داشتا کہ تو تصور کت نہ کنے۔ مطلب من لین ء ترگ ء بندم، نشتہ وتی لوگ ء دپا چم گوں سڑکانی سرا، ناگا منی دوست گوزی دستے گری لوگ ء بری، ٹھیک ہے نا؟ او کرکاں بچا پرپٹی بری، او گتری تو مگوز چنی راہا، یا کہ دگہ انچیں بازیں آئی شعر، زردیں پیک اپ ء بریک، جانی ء چم ء سرکاں، دلبر ترا چہ کارے، پرچی موٹر ء سوار۔ تو مطلب ایشی ء لہتیں انچیں شعر بوتگا کہ عام مردمے شعر، دہقان کارے شعر، عام مردمے شعر۔ ہما مردم کہ مزدور ایں، ہما مردم کہ ناوانندہ ایں، ہما مردم کہ آ بلوچی الہان ء سرپد بی، بلوچی زیمر ء سرپد بی، بلوچی زہیروک ء زان۔ بچار، مئے عام مردم ہستے نا، آ نہ عطا شاد کرے۔ بلوچ آبادے یا کہ شپا کہ ہستے آپ سرا بوتا یا زہیروک جتا، یا ساربان یا کہ ہستے ساربانی زہیروک جتا، یا چیال گوشتا، یا مچکدگا کہ ہستے سوت گوشتا، یا شعر گوشتا، تو آئی ہر وقت سبزل کہ ہستے پدگیری بوتا۔ تو من سرپد باں کہ مروچیگیں آنے، گڑا ایشی ء مانا ایشی کہ آ سکیں میوزک ء سرپدی مخلوق بوتا۔ و مرچی اے ضرورت جوڑ بوتا کہ اگر ما لوٹیں کہ بلوچی زیمر و بلوچی کہ استے الہان ءَ را یا بلوچی زہیروک ءَ را ما دیمرئی دیگ لوٹیں، گڑا آئی واسطہ اے المی جوڑ بی کہ ما وتی اے رنگیں ہرچی کہ فنکاراں، گوشندہاں، آہانا بیال مکنیں۔ او آہانی ہما کہ طرز ایں، ہما لین ہستیں، گو کہ وتی جدید میوزک دے۔ آئی سلگ ء مانا ہمیشی کہ ما چہ وتی کلاسیکا او چہ وتی اصلی زیمرا چہ گستا بے۔ جوان، جوان واجہ بجار بلوچ تئی منتوار ایں۔ بجار صاحب ءِ واستہ چاپ انت۔ چونکہ اے یک شاہگانیں سرحالے کہ ناکو سبزل ءِ قد و بالاد سک باز مزن ایں، ایشی سرا باز گپ بوت کنت، بلے وھد مارا اجازت نہ دنت، ما نعیم شاد ءِ نیمگ ءَ رویں۔ بلے ما بلوچی زبان ءِ نامداریں گشندہ آسمی بلوچ ءَ وش اتک کنیں کہ دیوان ءَ اتکگ ءُ ساڑی انت۔ ما بلوچی زبان ءِ نامداریں گشندہ روشن مراد ءَ وش اتک کنیں کہ چہ گوادر ءَ اتکگ، ما آئی ءِ منتوار ایں۔ واجہ ہوتی خان بلوچ ءِ ما منتوار ایں کہ آ دیوان ءَ اتکگ۔ آ دیوان ءَ اتکگ ءُ ساڑی انت، شمئے مہرانی لک منت۔ نوں ما دیوان ءَ دیما بریں۔ او نعیم شاد، ما دیستہ باز وھدا کہ ہمے ٹی ایم سی ءِ نزیک ءَ کہ ہمیدا شمئے ہوٹل ایں۔ ادا ناکو سبزل ما باز وھدا دیستہ و باز وھدا پیسر ما دیستہ تو کسان بوتگے اسکولا وانگ۔ مئے گوشداروک اے بابت ءَ بزاننت کہ تئی و آئی ءِ نزیکی چونیں نزیکی یے بوتگ؟ جی، اسحاق خاموش صاحب تئی منتوار آں، او بلوچی میوزک پروموٹر سوسائٹی ءِ گوں بلوچستان اکیڈمی۔ اے منی جند ءِ واہگ بوتگ کہ یک مراگشے ناکو ءِ روگ ءَ چہ پد ہم ٹہینگ بہ بیت۔ او ایشو منتوار کہ شما پروگرام اڈ دا۔ منی گوں ناکو سبزل ءَ نزیکی در کسانی ءَ چہ بوتگ، آ ٹائم ءَ ما کسان بوتگاں۔ چوش کہ ناکو چوش کہ من دیستہ آخری ٹیم ءَ ما ناکو یک جاگہ اتیں، ما تقریباً ناکو ءِ نگیگی بیماری ءَ چہ یک ہفتہ ءِ ساری ما دوئیں نشتگ اتیں، ما انٹرویو ہم ناکو ءَ را کتگ ءَ۔ گڑا ما مسکرا ءِ سرا گوشت کہ ناکو اے انٹرویو کہ من تئی گپتہ، اے انٹرویو ڈیلیٹ بوت۔ گوشی کہ مسئلہ نہ، من تو دیم ءِ جمعہ پدا کائیں ادا دگہ انٹرویو اڈ دے۔ بلے وقت ءَ ہمراہ داری آخری وھدا یک کالونی ہم استگ ءَ۔ ہمے کالونی گیشتر جاگہاں اسٹوڈنٹاں کس ءَ کمرہ نہ داتگ ات۔ نوں ناکو ءَ چوش کتگ کہ ناکو ءَ ادا ہرچی کہ کمرہ است ات، گیشتر ناکو ءَ اسٹوڈنٹاں داتگ اتاں۔ او بازیں ہنچیں اسٹوڈنٹ بوتگ انت کہ آہاں کمرہ ءِ کرایہ چہ علاوہ باز رنداں ورگ ءِ واستہ ہوٹل ءَ پیسگیں دادے۔ اے من جوڑ نہ کتگ کہ پہ کاشکے یا بٹے ورگ ءَ بلوٹاں۔ او باقی ناکو ءَ گوں ہر ٹیم ءَ یا کہ ادا تربت توکا، آروسی مراگش بوتگاں، سور بوتگاں، محفل بوتگاں۔ ناکو گیشتر من وتی ہمراہ کتگ کہ تو بیا گوں منی گوما کہ اودا پدا محفل کہ ختم باں، اودا مردم پدا منی دلگوش ءَ نہ باں، تو من پدا بیار سر کن۔ نوں گیشتر وھد ءَ ہرچی کہ مراگش بوتگاں، آئی ءَ ما جتا اے گشندہانی۔ انونیں دور ءَ کہ آ منی کر ءَ بیاہاں باید انت۔ باقی درائیں عام مخلوق کہ بوتہ، آہاں مدام ناکو دیستہ، ناکو کرا اتکگاں، نشتگاں، ناکو گوما گپ و تران کتہ۔ او ناکو ءَ را باز ساڑاتہ و تسلی داتہ۔ بلے آخری ٹیم ءَ کہ ناکو ءَ ٹیم ءَ ہمے کہ وزن جا سراوتی گڑا اتک ہمدا نشت، اے ٹیم ءَ وزن ئے پر ات و مردماں گیشتر اشرا ہمے گپ کت کہ ناکو نوں تو ہلاس ئے، نوں تئی گوما نہ بیت، نوں تو ہچ کت نہ کن ئے۔ و ناکو مدام ہمے در ات، ما اگاں ہچ کت بہ مہ کنیں، آ نوں ہمینچو کتگ کہ آ مرچیگیں کنوکاں چہ گیشتر انت۔ منتوار نعیم جان تئی، شاد۔ دوستاں، دیوان ما گڈ سرا وتیگا سریں، ما گڈ سرا عبداللہ صاحب ءِ یک پیغامے زوریں۔ بلے اے کہ ڈبہ ءَ انچو کہ واجہ فقیر شاد صاحب ءَ گپ جت کہ آ سروز ءِ کلاس ءَ شروع بکناں، آ گونڈواں چہ اسٹارٹ بکناں، بوانیناں۔ اے وہدی اے سال ءَ واجہ وحید نور ءِ ایدگہ دوستانی کمک ءَ خلیل تگرانی ءِ، عارف حکیم ءِ، سوسائٹی ءِ کلیں سنگتانی رضا ءُ منشا ءَ شمس الحق کلمتی ہم ادا ساڑی ایں۔ وحید نور صاحب ءِ بلائیں جہد ءُ محنتے بوتگ کہ اے وہدی مکران ءِ سے گونڈو کسانیں چک بلوچی میوزک پروموٹر سوسائٹی ءَ آرٹس ءَ فری آنی ایڈمیشن کرائینتگ ءُ آناں وانینگ ءَ انت، آ جتا جتائیں شعبہاں کہ استیں آ ساز ءُ زیمر دربرگ ءَ انت۔ واجہ عبداللہ صاحب، گڈ سرا ما تئی نیمگ ءَ کائیں، تئی کلہی پیغامے گونڈ گران ءَ، تاکہ ما وتی دیوان ما یک شپے ءَ دشت ءَ فنکشنے بوتگ، آ ہمینچو گوں ما نزیک بوتگ۔ مارا کہ دیتگے گڑا مئے تب ءِ گوں مزاج ءِ حساب ءَ ما گوشتگ ءُ شعر ءُ شاعری آئی ءَ گوشتگ۔ ما تا کہ مطلب ملا ءَ بانگ داتگ، آئی ءَ جتگ ءُ ما سنتگ۔ پتہ آئی ءَ، بلے دگہ چوشیں آرٹسٹے من، مطلب، ما انگہ آئی ءِ آواز ءَ موبائل ءَ کارستے، بری بری کسے گوشت، مئے سوچ ءُ پکر ہمے بوتگ کہ باید انت چو کہ شما گوشگ ءَ ئے کہ مردم بزیت، مارا وانندہیں مردمے بزیت۔ آئی ءَ بی اے ایم اے کتگ ءَ بلوچی ءَ، من گوشت، یار، اے شانی ءَ تو وڑے بکن۔ ما آئی ءِ وجہ ایڈمیشن آ، میڈم زبیدہ جلال ءَ شاباش کہ آ فیڈرل منسٹر بوتگ، من بورڈ ءِ ممبر بوتگوں، آ وھد ءَ ما آئی ءِ ایڈمیشن کنائینتگ، شش ماہ ءَ کہ ہستیں آئی ءَ ونت، پدا ناکو صاحب گوشت کہ لاہور ءَ کہ ہستیں تجابان ءِ بچکی دلجان نام انت، من مردانی مرچاں خدا آئی ءَ را اولی سیٹ ہم ارزان، من بورڈ آف گورنر ممبر بوتگ اتوں، ما اے چیز کتگ۔ تو ساری ءَ گپ جا، ما سرکار ءِ متعلق ءَ آدم چیزے نہ کتگ، بلے مرچیگیں ما یک چیزے ترا ضرور گوشاں کہ چہ مرچیگیں تئی سوسائٹی وانندہ بوتہ، آنی تو سرپد بوتہ، مرچی تو اے دیوان ءَ کنگ ءَ، ترا وت یک احساسے بوتہ کہ مئے آرٹسٹاں، گشندہاں۔ پیش ءَ اے وڑیں مردم بوتہ، یا بشیری بوتہ، یا حاجی قیومی بوتہ، یا حسن بلوچ، قاضی صاحب زندگی لہتے سینئر مردم کوئٹہ بوتگ، اولا من وتی وانندہ مردم نہ بوتگ۔ بلے سبزل ءَ را من نزیک ءَ نظر انداز ضرور بوتگ۔ سبزل ءِ ذات کہ ہستیں، آ ہر وھد ءَ مئے واستہ قابل احترام بوتگ۔ و آئی ءَ ہر جاگہ کہ ما اشکتہ گتر ساری ءَ، باقی سرکاری صورت۔ ازمکار واجہ شریف قاضی ءَ اے دو پورٹریٹ جوڑ کتہ، یکے سر زاہد حسین ءِ کہ بلوچستان ءِ یک مزن نامیں کسے ایجوکیشنسٹ ئے۔ آ مکران ءِ دمگ ءَ پنجگور ءَ تربت ءَ ہر جاگہ آئی ءِ اسٹوڈنٹ است انت۔ علم و زانت ء شنگ کنگا آ واجہ ء بلاہیں قربانی ء بلاہیں کردارے۔ تو ما پورٹریٹانی دیمدرائی ء نیمگا رئیں، پدا کتابانی دیمدرائی ء نیمگا رویں۔ ما اسٹیج ء سرا وتی واجہاں توار جناں۔ درستاں چہ پیسر شریف قاضی ء گوں دزبندی کہ آ پورٹریٹ ء اسٹیج ء سرا بیت، پدا من شریف قاضی، شریف قاضی۔ نما پروموٹر سوسائٹی ء سنگت خلیل تگرانی، گلزار گچکی، داؤد کلمتی، نادر کت، فقیر شاد، واجہ غفور شاد، عبید شاد، مقبول ناصر، عابد علی، بشیر کسانوی۔ من گوں شریف قاضی ء دزبندی کناں کہ آ ناکو سبزل ء اقصا سوسائٹی ء واجہانی اکرم بلوچ، رؤف روفی، ممجان دشتی، پریس کلب ء صدر واجہ طارق مسعود، نور محسن، اے بی دشتی، ماجد صمد اگاں ودائیں، ماجد صمد، گلزار دوست، شے مرید بلوچ، عارف قریش صاحب، شکر اللہ یوسف۔ اور والنٹیئرز ہم دزبندی کہ ایشانی دیمدرائی ء پد کتابانی دیمدرائی بیت، تو زیمر تاک ء اور واجہ فقیر شاد ء کتاب ء دیمدرائی بیت۔ ادا دیوان ء بیار انت۔ جی، شریف قاضی۔ خلیل۔ شریف قاضی کارمستر بھائی۔ مجلس ء مئے واجہ سر ظاہر حسین ء پورٹریٹ شریف قاضی ء جوڑ کتگ۔ من دزبندی کناں شریف قاضی ء کہ اے پورٹریٹ ء سر ظاہر حسین ء دست ء بدنت۔ ظاہر صاحب تہ ساڑی نہ ایں، واجہ عبداللہ بلوچ، واجہ وحید نور صاحب ء دزبندی انت کہ عکس ء دست ء بدنت۔ جی، منتوار شمئے آواں گوں واہگ داری تو کتاباں زرت۔ شمئے منتوار۔ دگہ یک جوانیں کتابے کہ بلوچستان کتا واجہ فقیر شاد ہے، واجہ فقیر شاد صاحب، سیمی اوتاک ساز و آواز کہ باز پر ارزشتیں کتابے۔ و اے کتاب الما وانگ کرزی و بازیں سالانی جہد۔ دعا گوں تو گون انت، مئے مہر گوں تو گون انت کہ تو وتی کارا دیما بران بات ئے، گیشتر سوبمند بات ئے۔ ما شمئے کلانی منت ء گراں۔ قومی کار انت۔ اچھا، ما درسیں ہرچی کہ نندوکیں مردماں دو گپ، یکے وش کہ ہمے دسمبر ماہ ء گونڈوانی بیماری سلسلہ است کہ طالباں یک کیمپے لگی۔ تو ظاہر ہے شما درا سوشل میڈیا کسی ہر کموے کن۔ دومی وجہ ایشی کہ مئے بلوچ کستے واجہ یار جان بادینی شتہ، شما درسائی دیستگ۔ ممباسا آپ در کستے یک بلوچان یعنی میوزیم ہے، بلے بلوچانی باہر آ شما وتی میوزیم وت کستے چیز بلوچان ہے یا جگہ۔ ہسٹری میکر بلوچی۔ رنگتی ہمیں کلیکشن ہے۔